Bir iştä biz var nicä olalım örnek bütün dünneyä. Becermää annaşmaa. Ne gözäl iş. Okuyarak bu pek meraklı kiyadı gagauzlar için, bän annadım, ani gagauzlar pek severlär uygunnuu hem Allahı. Uygunnuu hem Allahı, hem aylesini. Biz azız. Gagauzlar küçük bir halk. Ama var dilimiz, var kulturamız. Da ne bizi koruyêr halk gibi, o bizim dilimiz hem inanımız. Dostlar, ne yapêr pek meraklı bizi, gagauzları hem Gagauziyayı, o ani biz pek severiz uygunnuu. Haşlakız, sertiz. Ama annaşmaa kayılız. Uygunnuk isteeriz olsun. Uygunnuu ayırdık, ama diil cengä, Moldovaylan. Da olduk örnek bütün dünneyä. Şindi fikirimizdä artık var bu ideal, kulturamızda var bu, ani uygunnuu sevmää. Ne gözäl iş. Şindi gagauzlar da, nicä Bibliyada yazılı, ne mutlu o insannar, kim uygunnuk getirer insan arasına, söledi İisus Hristos, Matveyda yazılı beşinci başta. Da gagauzlar az var. Gagauzların dünnesi dä küçük. Ama bir iştä biz var nicä olalım örnek bütün dünneyä. Becermää annaşmaa hem uygunnuk aramaa. Ko Allah bereketlesin hem versin o kadar fikirlik hem inan bizim halkımıza, ani herzaman bu iş, bu reputaţiya, bu kultura kalsın bizdä. Ayıralım sevgiyi, diil kavgayı. Ayıralım afetmeyi, ama diil duşmannıı. Ayıralım yalpak lafı, ama diil sert lafı. Siz beendiysäniz bu videoyu, gagauzlar için hem uygunnuk için koyun layk, yapın repost, yazın komentariy. Kalın saalıcaklan.